O, DJ Jen, okay na? Okay. So, basahon ta na ang aton nga apektado sang brownout sa may Sabado. Syempre, ini tungod sa paghimuon nga pagmaintenar sang linya kag pasilidad sang National Grid Corporation of the Philippines. So, brownout naton sa Sabado, Mayo 25, 2024, from 5 a.m. to 5 p.m., 12 hours nga brownout sa ari nga mga munisipalidad. Munisipalidad sang Alimodian, Cabatuan, Guimbal, Igbaras, Leon, Maasin, Miag-ao, Oton, San Joaquin, San Miguel, Tigbauan, Tubungan, bilog man nga munisipalidad sang Santa Barbara, magluwas gid lamang sa Cabugao Norte, Agusipan, Calaboa Este, Tuburan, Cunaynay, porsyon sang Canipayan, kag Barangay Lupa. Kag subong man, brownout man porsyon sang Pavia sa may Aganan, sa may Don Julio Village, CPU Centennial Homes, Balabag, sa may Avida Monticello, Parc Regency kag sa Providence, Jibao-an, brownout sa may Savannah, Lumina, Eon Centennial Home, kag Lessandra, sa may Pandac, brownout sa may Centro Verde, Deca 1, 2, 3, kag Westville, kag subong man, porsyon sang Ungka 2, sa may Parc Regency. Sa liwat ha, sa may Sabado ina siya, Mayo 25, 2024, from 5 a.m. to 5 p.m. nga brownout. Mapa-mall ta anay guro sa may Sabado, di ba? Pero magpa-mall ka, mabukas ang mall 10 a.m. pa. Sige lang, antos lang ta anay sang init. Halin sa alas 5 sang aga, matulog ka pa tani sa malawig-lawig kay man ti, syempre day off mo. Kay ti amo na sa ginahambal naton, brownout gid ya. Pero anyway, ari na ang aton nga bisita, preparado na ang aton nga regular nga visitor every Tuesday diri sa aton nga programa, ang aton nga Executive Assistant 1 in charge sang Barangay Affairs, Jose Farol III. Sir Jun, good morning. Yes, ma'am. Likewise, mayong aga, DJ Z, no? Kag sa tanan natun nga nagapamati, mga kasimanwa, especially gya sa LGU, department head, especially sa atun nga mapisan kag maabtik nga maminsaron nga mayor. Maabtik gid man ang paminsaron ni Mayor. Tanan-tanan ni, to siya gid ni ba na nagapanumdom kung paano naton himuon nga maayo ang aton nga banwa. To halos tanan nga mga projects and activities naton, naghalin gid ni sa iya, ang ano gid ni, pagplano. Tapos gina-delegate ya sa iya nga mga empleyado kung paano ini siya himuon. So, amo ginahanga-hanga ko na kay Mayor, ang iya nga kaisipan niya daw fast forward, or daw futuristic na bala, di ba? Sir Jun? Oo. Ma'am, ang ano, daw makita mo daw hands-on. Hands-on gid siya sa iya nga obra. Although nalibot ran kang mga personnel kang engineering, kag ako nagalibot man sa barangay kag ginainspeksyon, pero tana bay, masumalang mo lang, nagalibot man gali. Amo na gani, nagapalibot man tana sa kabarangayan para i-check man ang aton nga mga road concreting projects. Nakit-an naman guro ang post naton. Tapos siya pa na naga-picture sa iya nga mga ginkadtuan kag nahatag sa aton. So, thank you very much gid kay Mayor sa iya nga paglibot sa mga kabarangayan naton. Syempre, kinahanglan hands-on ka para ma-check mo man kung ano na bala ang komplesyon sang imo nga mga proyekto sa may kada barangay. Pero sa imo, Sir Jun, kay man nagalagaw-lagaw ka sa barangay almost every day, kung Sabado kag Domingo, nagalagaw ka man kung may tiyempo ka. So, sa subong, Sir Jun, padayon pa gid bala ang aton nga mga proyekto sa mga kabarangayan with regards sa aton nga mga road concreting projects? Yes, ma'am. Ang tulad, ma'am, ang rake tulad ang mga road openings, no? So, natapos ran. Ang next karan is, ano, i-ano dan, i-forma ra gid bala, ma'am. I-grader, pison, kag ang mga, ano na, mga filling materials nga kinahanglanun, kag kung may kinahanglanun sa area nga may kinahanglan butangan tamburong, ginabutangan man kang na-implementar. Pero kumusta, kay man amo run siya kalawig nga panahon nga waay kita ti tubig, Sir Jun, kumusta ang anda nga construction? Maano man, magapangita gid tana ang kontraktor man pamaagi may tubig sanda para maka-mix kang mga semento nanda, kung ano man ang. So, mayad kay indi upang ang amo dya nga waay kita ti ginabul-an ti tubig tulad. Actually, ang aton nga Alerto, may ginabul-an sanda nga tubig. Pero ang pamangkot lang naton, kung magsige-sige ang amo nga dya nga daw waay run gid nagaturo ang uran, basi bala mahubsan man ang ginabul-an kang atun nga Alerto bala para ipang-distribute sa atun nga mga kabarangayan. Kabay pa nga indi lang mahubsan. Ma'am, sa advance ka pasalamat natun sa tag-iya ka tasok nga ra, no? Pamilya ni Kagawad Sunny Amancio kang Barangay Inangayan. So, gin-ano na, gin-offer na sa banwa ang ana tasok to kay daw bastante pa tana sa tubig hasta tulad. Wow. So, gin-offer na ran sa banwa nga dyan maano, amo ra himo nga source of water kag na-distribute sa atun nga kabarangayan. Actually, nakasunod man ko to, Sir Jun, mo, pagdul-ong naman ka tubig, nagsunod man ako sa may Alerto. Nahanga gid ako kay grabe, pira run ka tangke ang binuol to, pero sa gihapon nga nahubsan. Di ba? Ma'am, so nanggad pa gani to, di ba? Tres or kwatro bala ang tubo nga ginagamit mag-suction. So, dibinas man ang ano, dibinas man ang pamilya nga ran siguro. Actually, ginagamit man nanda gid tanda ran ang ano, para magpatubig sa taramnan. So, sa tulad, kay wara man sila nagtanum, kay daw alangan man. So, gina-offer nanda sa banwa nga pwede kita kapangayo dyan. By the way, naga-program kita, nagapanguyab ako kay maski gani, no, kakaiba ang init. Grabe kainit. Dya sa inyo nga studio. Ukon may problema run ta ang aircon? Ang aircon naton, Sir Jun, to indi na kaya, guro. Kay man, syempre, may transmitter kita nga mainit man ang sungaw na. Di ba? Tapos dyan kanimo may aircon dyan sa sulod, pero ang akun gya sa may akun nga side gya, waay dyan kita ti aircon. So, kon ano lang ang daw sungaw lang bala dyan kanimo, amo na lang ang akun nga mabatyagan nga ramig. Pero sige lang, antuson naton para sa serbisyo publiko. Kay man kon si Mayor pahambalon, kinahanglan magkinot man kita. Di ba? Magkinot kita kay ti, kon makakinot kita, pwede pa ran ibutang naton sa iban nga mga proyekto gya sa aton nga banwa. So, amo na gani kita, naga-save energy kita, may time lang nga magpaandar kita kang aircon, may time man nga patyon naton ang aircon, kag kon mahimo electric fan lang anay ang aton nga gamiton. Di ba? Baw, indi kay maagwantahan siguro, kon mag-electric fan lang, ma-hamper man ang ano, ang mga obra kang aton empleyado, kay ti syempre samtang nagaobra, kapalibog, kapautok, dapat sa komportable man sa nga level bala. Pero kon waay ra gid, ti, pwede. Naluoy gani ako, ma'am, sa mga tawo naton sa field, no? Like ang mga sa GST naton, ang nagapangbunyag, nagapang-garden bala, ma'am, sa highway. Kita mo man, sa tag-irinit, naga-try man sanda gid nga mag-survive ang mga tanom, nabunyagan gid nanda kag ginaatipan man. Pero dayaw ko bala, Sir Jun, kaduro ka mga kabaranggayan natun nga naga-request para sa water distribution. Kita dya sa may munisipyo, hanggud man bala daw ang volume ka tubig nga ginagamit natun. Pero actually, may namangkot kanakun mo, sa diin kamo gabuul ka tubig nyo nga daw waay kamo ginakahubsan? Ano nga waay kita kahubsan, pero nagligad daw mga darwa ka semana kag magbalik ang insakto nga supply kanatun, no? Nag-rationing man gani tatun, kay pasag-ob kami to, pasakaan sa babaw, kag para may tubig lang to sa atun nga CR. Comfort room. Then, dyan, ma'am, sa ano ang atun source, sa, kon nakit-an mo, sa tubangan ka senior citizen building natun. Dyan karan may veterans nga monument dyan. Sa likod karan, dyan gid mismo sa island ka Veterans Monument, dyan ang bubon. Ah, okay. So, matinlo ra dyan kay waay tana ti gaingud nga mga poso negro. So, ang bubon nga ran dyan, indi poso, ha? Indi, ma'am. Indi tap? Bubon tana ra. Ginkutkot gid tana ra. So, may tubig? Ti amo run dya tulad kay na-rehab run bala ang mga line nga, according kay ano, kay Engineer Iraw, manang pa si Engineer Iraw, panahon pa kay Iraw nga dya. Ang nag-ano, nagkarasupnan dun ang mga daan nga tubo, may mga leakage dun. So that's why nga it takes time kag nakay-ad nanda, no? Pero, ti, tulad, bastante run tubig sa mga ano natun, mga banyo natun, mga CR natun tulad. Bastante run. Kami nagasaka run tubig sa second floor to Kaliga. Ang atun nga syudad kang Iloilo, actually, nagareklamo sanda sa Metro Pacific Iloilo Water. Kay man, ang mga pumuluyo pa kuno ang nagapila bala, nagapangita ti pamaagi para nga makatubig sanda sa tagsa-tagsa ka puluy-an, which is kuno, nga daad kuno, obra ta ka MPIW para nga madugangan man ang anda nga pondo nga tubig nga para mai-distribute sa mga pumuluyo. So, Daw sa subong daw kita bala tanan-tanan ang nahul-an bala, Sir Jun, ang ginamangkot nanda kon isa, insa waay kuno nagahulag ang MPIW para madugangan ang anda nga tubig nga nag-distribute sa mga pumuluyo, di ba? Tama ka, ma'am. Kay daw sa atun area, gasarig lang kita sa MPI sa Maasin, no? Kag sa reservoir natun. Kag ang dyan tana sa San Miguel area, may mga deep well sanda dyan nga source of, ano, kang anda nga water, kag gina-inject man going to the city kag sa maagyan nga lugar. May Mactan Rock man kita, I don't know kung diin naga-distribute ang Mactan Rock nga dyan na situated sa ibabaw, ano. May mga, ano dyan, mga bulk water supplier man. So, oras natun 31 minutos ang nalikas sa takna nga alas 11 sa aga. Kamo sa gihapon nagapamati sa Radyo Opisina, upod sa akon, Zoila Cordero. Sir Jun, i-segue ko lang, nakalibot ka sa mga kabarangayan naton, no? Wala mo nalabayan ang aton nga mga barangay tanod naton nga may mga assessments sanda tulad, daw contest sa mga barangay tanod naton? Nalabayan mo? Way gid ako kasunod kanday Sir Podadera, kay Chief, kay Fire Chief, kay Sir Escalarga, kay Ma'am Juso, no? Ti dyan sila naga, ano sa lead ka Chief. Way gid ko, ma'am, naka-timing nga kalabay ko sanda ka area. Pero ang matimingan ko lang nalabayan ang mga raku nga mga drum sa kilid dalan. Una gid pag-agi ko, way ko man ginaunauna nga rationing nanda. Uy, raku baligya drum gid, kung mamangkot ako pira dya. So na-realize ko, kon ko gahurulat gali sanda kang water rationing. Ang ano lang, remind sa aton nga mga pumuluyo, kay man, syempre, may dyan bala gid nga nagareklamo sanda nga ang anda kuno nga drum, ang buhay run kuno nagapundo sa may sagwa ka balay sa may karsada kuno, insa waay man sa gihapon ginabutangan ti tubig. Amo ra ang anda nga reklamo. Pero amo lang dya nga bala sa mga pumuluyo naton. Kay man, syempre, ang aton nga nagatao lang kanaton ka tubig, nga naga-distribute, ang aton nga Alerto. Tapos, gina-schedule ran ang pag-distribute. So, gina-advise naton sa aton nga mga pumuluyo, sa inyo tagsa-tagsa ka mga barangay, nga mag-coordinate man kamo sa inyo mga barangay officials para ang inyo nga barangay official mismo ang mag-request sa may aton nga Alerto, MDRRMO, Sir Jun, kay man, kun tanan-tanan kamo nga pumuluyo magtawag sa Alerto, di ba? Daw waay run kita ti ano. May, partially, masabat ko ran mo. Ang kakatabo kung kis-a, may schedule gid man tana ang barangay, which is once ang schedule, kalibot tana ang barangay officials kag panghambalon ang pumuluyo nga kung gusto niyo mangayo kang tubig kag waay kamo, kay may rationing ta, amo kadya nga date, amo dya oras. Example ko, ma'am. Mahambal bi alas 3 sa hapon, barangay, indi lang ko mag-mention ka barangay, may amo dya nga barangay. Pagwaon niyo tanan niyo nga mga, ano, laton niyo, drum niyo. Pero ang natabo, gulpi may grass fire. Gulpi may grass fire. Raku nga cases, ma'am. Gareklamo ang barangay kung ano yung kabuhay hulat namun. Kun ko kulang lang dya ang ano, kulang lang dya ang natawag natin nga pagkoordinar kag pag-inform kang barangay nga indi kami katulad katughong kaninyo dyan o karasyon kaninyo ka tubig. Kay may grass fire, may ginresponderan nga grass fire ang atun nga Alerto. Alerto water tanker. Which is nga mayad gani tulad kay nagligad nga inadlaw, guba gid ang duha ka truck, indi kagwanta man ang duha ka truck kalibot sa mga pagresponde kang sunog. So, kang nagligad nga adlaw, ang ginsarigan lang gid ang atin nga water tanker. So, amo ran, ti mayad gani tulad daw nakay-ad ra ang gamay nga fire truck, pero ang hanggud nga fire truck, which is nga daw China made dya, amo dya ang budlay pangitaan pisa. Gin-order pa ang pisa kuno sa Manila, amo dan ang term sa taga-motor pool. Ti buhay kag mag-abot. Pero ang atun karan nga, ano, ka bumbero natun, ang fire truck natun, Sir Jun, ano tulad ang nagagana? Ang gamay, ma'am. Ang gamay? Ang sa notice ko, sa na-observe ko, ang gamay nagagana dun. Te, ano ang ginagamit natun tulad, for example, magresponde kita sa may kalayo? Ano ang ginagamit natun kay ang atun nga hanggud nga fire truck, guba? Duha gid, ma'am. Ang fire truck nga gamay kag ang water tanker. Which is nga amo ran to, tama ka siguro nga may nagreklamo nga nagahulat sanda, way pag-abot. Kay way man siguro run sa emerhensya, kung kis-a malipatan mo, coordinate kay barangay official to. Barangay official, indi kami kaabot alas 3, kay may fire call kami. Nagligad gani, duha gid ka area ang may ano, ka barangay ang may grass fire. Ti nagdungan-dungan, ti halos, amo dun eh. So, hindi maka-deliver on schedule ang atun nga water tanker. So, in behalf man sa taga-Alerto, no, pasensya lang ang mga nagaparamati, no, sa barangay nga na-schedulean, medyo parapasensya kamo kay ang emerhensya man nga kinahanglan nga responderan kang water tanker natun mo, especially sa sunog. So, pasensya gid kon wala na-deliveran. So, coordination lang, Sir Jun, sa ma-reschedule lang liwat. Garing tinatawag bala nga ang kaimportante nga kinahanglan mo ang tubig sa pagpangabuhi mo, sa panimalay mo. Nabatyagan ko. Kagab-i, bugtaw pa ko alas 12. Kay gin-troubleshoot ko pa ang tasok namon, ang water pump namon, indi run kasuyop. Waay run? First time nga nahubsan ang ano, ang tasok, ang deep well namon, first time. Ang dalom ka deep well namon dya, 110 feet dya. Pero nasambot. Ano nagamit nyo, haw? Deep well ukon MPI? Duha gid, ma'am. Kay ang MPI hasta alas 11. Then after that nga waay kaw bal-an, ti siyempre paandar kaw kang imo water pump para pasaka sa tangke. Actually, bisan MPI namon, gina-stock man namon sa tangke namon. Para at least, di ba, amo daw kahapon, tama ka init. Amo gid isa natun katawgan siguro, ang MPI. Ano gid bala ang insakto nga schedule nga ang rasyon or ang water scheduling dya sa Santa Barbara. Ano gid bala ang insakto? Kay ti kon kis-a, alas 5 waay pa. Ay, tuod? Pero kami taman sa may balay, Sir Jun, kay ti waay man kami gaburugtaw alas 5. Waay man kami gabugtaw alas 5, mga 5:30 guro. Pagbugtaw tana ka magurang ko, matig-ang, may tubig dun. Ti kay may manubo-nubo siguro kamo nga lugar, mauna kamo. Lapit kami sa suba. Tapos, ano pa bala, ano kamo, MPI ukon bubon? MPI. Duha. Waay kami ti bubon, MPI lang gid kami nagasarig, kay ang amon nga bubon to ginsaraduhan. Ginsaraduhan namon ang bubon, waay namon ginagamit. Ay, i-ano nyo, i-rehab nyo. Buhay-buhay ra namon ginsaraduhan, Sir Jun. Kay ti man, kang una, may mga, ano bala, may mga pagpati, nga may mga nasinda, kay man, sa atubangan, pero damgo lang ka magurang ko, sa may atubangan kang balay na, which is nga ginhimo tala namon tulad nga the warehouse, takrob ang balay na. Sa atubangan ka balay na, dyan man sa atubang ka balay namon, ang may bubon kami dyan. Ti pay garing kay ang magurang ko, nadisgrasya bala, Sir Jun, sa sarakyan, sa may Oton. Nadisgrasya, amo gid to gintunaan kang ana nga kamatayon, daw hilaw nga kamatayon na. Ti gin-an-an nyo ang bubon? Ti, syempre, sa una nga panahon, Sir Jun, mga surhano-surhano, di ba? Amo ran bala, mga ginsinda, amo ran, ti, amo to ang umpisa nga ginsaraduhan da lang namon ang bubon. Para, syempre, man kang una ang akun nga nanay daw gapati man sa mga amo ran bala. Ti waay kami masunod nga mga kabataan. Kami tamon, masunod man lang kami kon ano hambal ka nanay namon eh. Actually, may dyan man karon sa mga barangay nga regarding kon daw ginasugid-sugid nga may sulud, amo ran, may dyan man. May dyan gid man karon sa iban nga barangay. Ti, amo ran ginsaraduhan namon kay ang bubon nga ran, kay hambalan da kuno may dyan kuno nga dapat nga ginasunod bala, Sir Jun, mga disparates man lang ran, pero, kon gapati ikaw, okay, kon waay ka gapati, ti waay tat mahimo, hindi mo kuno pwede butangan ti bubon ang atubangan mismo kang imo nga puwertahan, amo ran bala. Ti amon nga bubon nga pinatindug, ginpakutkot, dyan gid sa atubangan kang ana gid tana nga puwertahan. Amo ran. Ti amo ran ginsaraduhan da lang namon, pero waay namon na-check tulad kon ano ang status ka bubon, kay buhay-buhay ra namon nasaraduhan. Siguro, syempre, nahubsan man eh. Ti MPI tulad ang amon nga ginagamit. Mangkot lang ko kanimo, Sir Jun, di ba, hambal mo, MPI ginagamit ninyo, tapos may dyan pa gid kamo man nga tank man, di ba? Gapasaka kamo tubig. May water tank kami. Ti, kumusta ang inyo nga bill sa kuryente ninyo kay daw doble to eh? Kay ti kung magpasaka ka daan, syempre gamit ka man kuryente, di ba? Pero gagamay man ang ano mo, gagamay man ang expense mo sa water bill mo. Daw, pero, siyempre, ang MPI tana is, ano mo, depende gali kung ano ang connection mo. It's either residential or commercial. Na, kung commercial, medyo mahal-mahal run ang ana nga per cubic meter after kang ana nga minimum. So, depende sa case to case ang mga panimalay. So, ang amon garing, ginagamit gid namon ang ano, ang deep well, kay para nga hindi mag-ano bala, ma'am, kon di mo mabuhay magamit ang tuburan nga karan, gasaylo or ang underwater stream, nagadura. Kag nagasaylo, kag kon diin nga may nagbag-o nga mga nagatasok, nagbubon, masaraylo to ang course kang ana nga flow. Indi man ko expert sa hydro water system underground, no? Dapat mga geologist kara. Pero ti, sa mga hambal man kang iban, kag nabasahan ko man. Kay basi siguro, Sir Jun, ginaagyan kang tubig, kay ti wara mo ginagamit, ma-block guro, amo ra nga nagasaylo tana. Tama ra, naga-suspend lang dyan, or ano, so hindi ra magsulug. Dapat sige-sige ang ano man gamit. So anyway, sa aton nga mga pinalangga nga mga pumuluyo, pasensya gid kon kaisa nga ang aton nga Alerto MDRRMC or MDRRMO naton, nagaka-delay man, Sir Jun, ang pag-distribute bala sang tubig. Kay man, hindi mo kaisa maman-an nga may dyan man nga untoward bala nga mga, ano gani, mga emergency. Kay man nga gani kami to, ang pagsunod ko kananda, ang ginabul-an kang tubig to, Sir Jun, daw naguba pa bala. Ang ano na bala, ti amo to nga daw buhay, ginhulat namun, ginkay-ad pa. Amo na grabe aton nga Alerto, no? Nakita ko to sa ano mo, na-post mo to, no? Nakita ko. Ang aton nga Alerto, grabe, no? Tanan-tanan anda, no? To halos tanan bala nga mga troubleshooting. Troubleshooting bala. Dugangan pa kung maberya man. Nan. Sa sobra nga gamit, amo gani ang mga fire truck natun, nagkara-bog down run, ang isa ka hanggud dyan nga fire truck, na-bog down to. Sa raku nga na-responde kang atun nga mga Bureau of Fire. So, kon maluyag ninyo nga, kay syempre, Sir Jun, kon magpa-water distribution sanda, di ba? Mga isa tubig. Indi man ran nga buot hambalun nga ang tubig nga ran makadangat isa ka semana, di ba? Indi, ma'am, indi. Ti amo ran. So, daw ano lang gid, daw augment lang kaninyo, matinlo lang nga tubig, eh. Pwede mo magamit sa pangraha ran. So, indi lang garing ma-recommended sa inum. That's according to Sir Ryan, no? Ti, kon raha mo to, syempre, ipabukalan mo ang tubig mo, pero kon imnun mo nga diretso, ti indi pwede. Mabalik ta, ma'am, sa istorya mo kaina regarding MPIW. Actually, ang tubig nanda medyo murky, malubog. May notice, wara mo notice sa imo dyan? Wara ko na-notice. Ano bala, i-stock bala na sa tub mo or sa balde or try. Pagkahapon-hapon kara makita mo, raku lugdang. Raku lugdang. Kay sa amun sa banyo namun may ginastakan kami nga tub. Ma-notice mo gid nga kang una ka daw kasinaw dya kang tubig kang MPI. And then, kang dya lang ka-murky. Makita ko man gani sa akun nga, ano, sa akun nga water purifier, kay ti ginhambal nanda nga potable water run ang ano mo, MPI. So, nagbakal kami kang water purifier, tatlo ka set ran. So, ang first stage is transparent kara nga, ano, nga covering. So, makita mo gid nga dasig mag-darken, mag-brownish ang, ano, ang filter. Oo. So, giya kadya kita. Hindi lang ko ka ano, no, kung ano ang kaundan kang kontrata ni MPI nga mag-distribute sa tawo, no. Pero dapat kadya siguro, once nga hindi quality for potable water, kay hindi man ko nakabasa kang anda nga kontrata nga kung potable water bala ang i-supply da sa pumuluyo. Kay kung potable water i-supply nanda, so what happened now? Kung murky ang tubig, pwede bala sanda karan balikan. Balikan, like, di siyempre, panuboon nyo presyo ka tubig nyo sa amo dya nga binulan, kay ti, indi man potable water ang gintao nyo kanamun, kulang sang sa inyo nga kontrata. So, that remains to be investigated pa, kay kang dya ko lang gali nadumduman nga kon ang kontrata ni MPI or any other water distributor nga potable ang i-supply da, dapat potable. Dapat maghambal sanda nga safe for drinking. Drinking. O, di ba? Dapat amo ran. Pero na-notice ko sa amon, Sir Jun, kay ti, syempre, nagasalod man ako ti tubig antes ako mag-agto dya. Nagasalod man ako ti tubig. Daw waay man ako ti na-notice nga sa amon bala, daw higko. Pero check ko karon kung ano gid man. Kay ang akun takan nga mga saraludan, duro tamat drum sa balay mo. Ti, daragkulan amun nga drum. Ti, indi man maubos, by the way, sa bilog nga adlaw, pira ka bilog drum namun man. Sa sulod balay, tatlo ka bilog, may mga drum pa gid kami sa may sagwa. Ang blue drum bala nga ran. Try nga flashlight, ti. Kon makita mo mga debris or mga ano sa dalum, mga lugdang nga tawag. Kon gusto mo man, kon ano, salod kaw sa clear soft drinks bottle, PET bottle, try mo, so ipa-stay mo for how many hours or one day siguro. Plus, bi saludon mo aga nga daan, pagkahapon silawon mo kon may lugdang gid man bala. Pero kaluy-an man sa may Barangay GMTD, wala lang ko kamaan, ha. Pero kami tamun sa may Maravilla, sa may Trujillo compound, which is nga marapit tamun sa may suba, Sir Jun. Ang amun tamun nga tubig, daw kanami man bala ang tubod na, from hambal kang MPIW, 5 AM to 12 noon. So, sa amun tamun to nga area, daw ginasunod man nanda ang schedule. Pero waay lang ko kamaan sa iban nga mga areas sa may Santa Barbara, maskin maghambal sanda ka amo kara nga schedule ang pagpatubod nanda, kung nagatubod bala. So, sa mga pinalangga natun dyan nga mga pumuluyo sa Santa Barbara, lihog lang ko message sa aton diri, sa may ISFM Santa Barbara Ugyon lang, kun ang schedule sang MPIW ang patubod, 5 AM to 12 noon, ginasunod bala. So, pwede man kamo magtawag sa aton sa 0939-926-0519. 0939-926-0519. Kay amo na siya ang hotline naton. Kung ano man ang inyo nga mga problema sa inyo nga mga kabaranggayan, magluwas na sa kwarta. Magluwas na sa kwarta. O, pwede gid namon ina siya masabat, kag matagaan naton sang klaro bala. Kag kon mahimo, matagaan naton ang solusyon ang mga tagsa-tagsa ka problema sang aton nga mga kabaranggayan, Sir Jun. Nami ran, kay at least makabuul kita kang data, ma'am. Makabuul kita data kang kon diin sanda nga area, i-state man nanda kon diin sanda nga lugar. Para at least ma-call man ang attention kang aton nga munisipyo, kag ma-call man ang attention kang MPI. Bay-i lang kay one of these days, actually, ginatawgan naton kon kaisa ang MPI, Sir Jun, wala man sanda nagasabat, unavailable. Tapos mag-message ka bala sa may anda nga, ano gani ran? Nga Facebook bala, Messenger. May, ano ran daw, may daw pre-chat bala. Nga amo na siya ang sabat sa tanan-tanan nga mga message sa kananda. Basi AI nga sabat kanimo? Wala ko kamaan. Amo ra siya bala. Chat box panawag na? Kami gya sa may ISFM, actually, may ginahimo man karan si DJ Jen, nga amo ran bala kon indi kami available, may nagasabat bala, Sir Jun. Wala ko kamaan kung paano na ran himuon. Pero ginabalikan ko ran kung kaisa ang mga nagamensahe kanamun gya sa may amon nga Facebook account, ginabalikan ko sanda para ma-check naton kung ano bala ang problema kang mga pumuluyo. Pero kung ang inyo nga problema is actually daw immediate gid, nga kinahanglan nyo gid solusyon, pwede gid kamo magtawag sa aton nga hotline. Kon malipat kamo sa aton nga hotline number, ang aton nga hotline number actually, ara na da nakabutang sa aton nga Santa Barbara Ugyon page, Facebook, kag subong man sa may Santa Barbara Ugyon new account, ara na da ang number naton, ang aton nga hotline mobile number. So, ara na da. Kon may ara kamo sang mga problema, pwedeng-pwede nyo gid kami matawgan. Indi lang text, tawag gid, kay kon kaisa kon text, Sir Jun, kaduro-duro ka text bala nga nabaton namon. Ti, basi bala ma-miss namon ang inyo nga text. So, kung pwede pa lang tawgan nyo gid para nga diretso bala, Sir Jun. Sa himuon ta nan nga daw protocol natun. Nga pag-start pa lang, but at least before mag-end, masabat mo ran. Na, maihambal na natun kung ano ang mga gusto nanda ipaabot regarding sa topiko nga ginaano natun, nga ginadara. So, before ma-end, ma'am, ang ginpamangkot mo ko lang ligad sa mga executive order nga gin-issue ni Mayor nga importante dya kanatun, mga relevance lang dya tana sa, ano, sa palibot natun, sa komunidad. So, ang isa dya unahon ko, ang Executive Order number 25, series of 2024, an executive order creating the Municipal Composite Validation and Assessment Task Team, or acronym CVAT, in line with the implementation of barangay road clearing operations, assessment, validation, and recognition under the Bagong Pilipinas Program of the Municipality of Santa Barbara. So, regarding dya, ma'am, sa ano, sa mga road clearing, so sa mga barangay officials ta dyan, no? Nga may monitoring team run nga gin-create, no? So that this is the CVAT. So, ipang-ano ko lang dya, ma'am, indi ko pagbasahun ang kabilugan gid nga executive order, no? So, under this, under the Department of Interior and Local Government, no? Issue various policies and road clearing operations, the latest of which are Memorandum Circular, MC number 2020-085, dated June 20, 2022, and MC number 2023-017, dated January 25, 2023, which direct the LGUs to conduct road clearing operations and barangay road clearing operation. Barangay Road Clearing Operations, acronym is BARCO. In the case of barangay, to undertake other initiative to reclaim public roads which are being used for private ends and clearing and maintenance of barangay roads that were turned over to the barangay government. So, may mga area man nga, like the national highway, indi ran sa barangay siguro. Daw amo dyan, just na ka dyan. So, buot hambalun, Sir Jun, ka atun nga road clearing, ano dya, mga sarakyan? Ano buot hambalun kadya? Ang example, waay timo ti garahe, mo timo parkingan ang mga road streets dyan. So, i-define pa dya, waay pa dya naka-first meeting mo, waay pa ko kabasa kon may internal rules and regulation dyan nga i-ano, nga may basihan, no. So, to continue, ha, ang member kadya, ma'am, composition, section 1. Chairperson, Jose Pos Sutico M. Disolong. Members, MLG, oh, gali. Oh, okay. Members, Engineer Carmelo Orbista, CASO 5 of the DILG Regional/Provincial Representative, Police Major Ciriaco E. Escalarga, ang Acting Chief of Police, SFO 4 Christopher Rivera, Acting Municipal Fire Marshal, Edelberto J. Podadera, Executive Assistant 1, LGU Representative, and the Secretariat is Sir Glenn S. Macoro, President, Kabalikat Civicom 428, member, CSO, NGO representative. So, may lima ka, ano, ka member ang CVAT natun nga dya, ma'am. So, monitoring and assessment lang dya, ma'am. Indi tanda kadya meaning nga tanda ang manakup. Ano dya, once nga ma-implementar, according kay sa nabatian ko nga gin-short, nga gin-summarize kanakun ni Ma'am Juby. Kuon ko, Ma'am Juby, ikaw dapat to. Kuon na, ikaw lang, sir. So, this coming June, i-implementar run dya. So, patawag pa dya siguro kang CVAT ang mga barangay officials, regarding how to implement, kag kon ano ang sakop kang barangay tana. Kay ti indi man tanan nga road sakop nanda. May dyan mga sakop kang LGU, which is the MPOS natun, kag mga traffic ang magsaway karan, or waay pa ta kakita kadya kon ano dya mga penalties in case nga kapira-pira mo gid nga sulitun kag himuon bala nga violation. Anyway, Sir Jun, may meeting man kamo guro karan nga hiwatun. So, pag-meeting ninyo, amo ra man istoryahan natun para man-an natun bala kon paano ninyo i-implement dya. Yes, ma'am. Ang inyo nga road clearing. Anyway, oras naton, 53 minutos ang nagligad sa takna nga alas 11 sa aga. Sir Jun, tuod kadasig sa inoras naton, no? Daw wala na gid kita sang tiyempo. Pagpanamyaw, Sir Jun, sa aton nga mga pinalangga, kag may ara ka pa bala luyag nga idugang para sa ihibalo sang aton nga mga pumuluyo? So, ang ano, no, ang na-inspection ko ligad nga adlaw, ang drainage system or drainage canal dyan sa Rodriguez, halos kompleto ra, nanggad nga plus pa, nga pagka-kanal dya. Kay ti sa punta ra dato, para nga indi ra mag-overflow or magbalik. Going ra gid dya paagto sa suba, no, may kulang-kulang lang nga gamay to. So, daw halos matapos na siguro semana nga dya. And then, so far sa mga school board, daw halos ubos to man. Last time nga paglibot ko, daw kompleto ruman to halos tanan. May gamay lang nga riliwatun lang. Tawag bala nga finishing touches siguro. So far, ma'am, thank you gid sa oportunidad nga giya ko. Ginatamyaw ko gali dyan ang mga, ano, no, ang kaimaw ko dyan sa Liga Hall, o, squatter lang takun ko. Si Honorable Larry, no? Kag si Mama Juliet. And then, mga dyan sa BMT, mga sa engineering, sa electricals, and ang ginaobra tala dyan sa kuan, ginaobra liwat ang tiles sa dalum kang Liga Hall. Kay nagaturukal, may nagakadasma nga may mga edad-edad nga mga bisita, especially mga barangay official, gakadasma sanda kay tiles bala, indi run even. Nagabukol, nagatuwas ang isa, ang isa salup, may dyan buka. So, gauna obra ka mga GST dyan, no? Nag-greet ko man sanda, mga tanda mag-obra gali ka tiles sa masonry. So, sa tanan nga nagapamati dyan sa tiyenda, sa liwat, kamo dyan, halong-halong man gid sa salisi kag budol, ha? Kay kanugon kang kapital ninyo nga ginaoportunidadan lang kang mga indi mayad ang paghunahuna, no? Kag sa mga taga-barangay, mahimo, no, indi ra kamo sagi ka tutod kon indi nyo man lang maatipanan. Correct. Bantayan nyo, indi kamo magtutod sa raku ka laya nga mga dahon kang kawayan kag kakahuyan, kay garapta pagkagab-i, pagkahapon. Kaluluoy duman ang atun nga Bureau of Fire kag ang mga volunteers natun, mga barangay tanod, kag mga volunteers man sa barangay sa pagpalong. So, maghalong kita tanan, no? Mayad lang hay pirmi lang grass fire, bush fires. Waay ti balay nga nadara. Pero how about kon may dyan, kag may kabuhi nga madura? So, panumdum lang kaninyo dyan tanan. Kag sa mga kagrupo man, sa mga Kabalikat, sa mga CSOs nga iban man dyan. Mayong ugto kaninyo tanan. Ma'am Zoila, salamat sa liwat. Thank you very much gid, Sir Jun, ang aton Executive Assistant 1 in charge sang aton nga barangay affairs. Siya, mabatian nyo every, by the way, Tuesday sa aton diri nga programa sa may ISFM. Oras naton, 4 minutos ang nagligad or nabilin antes mag-abot ang alas 12 sa udto. Ang aton nga Liga Pres, ang aton nga anchor for the Ugyonanay kon Udto, Ugyon Larry Diatras. So, nagapreparar naman, ara na siya. By the way, ang bisita naton buwas, ang schedule sang aton nga Municipal Agriculture's Office staff naton, gin-change naton from Thursday, so Wednesday na sila. So hopefully, buwas wala sila sang iban pa gid nga mga aktibidades ukon programa nga kadtuan para matagaan man kita sang dugang nga mga updates with regards sa agrikultura diri sa may Santa Barbara. Kag sa program ni Ugyon Ratio Dina sa may Ugyon Kapihan, part 2 buwas, 8:30 AM to 9:30 AM. Hopefully, ang aton nga mga katapo sang Department of Trade and Industry ang medyo okay ang ila nga schedule. Kay man nagtawag kita kagina, sa subong nga adlaw, indo ini. So, may ara kita sang price freeze. Kay man gin-announce ini sang Department of Trade and Industry nga nagpagwa sila sang price freeze. That means wala sang paghulag sang presyohanay sa aton nga mga basic necessities sa mga local government units nga ginpaidalom sa may state of calamity, tungod sini sa may El Niño kag subong man sa may pertussis. Pag-pronounce kuno, pertussis. Pertussis outbreak. So hopefully, buwas, mangin libre ang schedule sang aton nga mga representante halin sa may DTI Iloilo, para man nga mahatagan kita sang dugang nga ihibalo with regards sa sini nga price freeze. Sin-o bala ang magapatuman sini? Syempre, basi bala mga dalagku nga mga supermarkets naton gapatuman, pero wala naton nahibaluan kon pati bala diri ang aton nga mga magagmay sa mga market bala naton nga mga manugbaligya ang magapatuman man sang amo sini nga price freeze. Kag paano nila ma-assess? Paano nila mabal-an nga ginasunod ang amo sini nga patakaran? So, wala na gid ako sang tiyempo, mga pinalangga ko. 1 na lang gid ka minutos antes mag-abot ang alas 12 sa udto. So, ginapahibalo sa tanan nga Smile Asia, kaupod ang Taytay sa Kauswagan kag Ateneo de Iloilo, ang nagaorganisar or nagaorganisar sang medical mission para sa mga kabataan nga may cleft conditions, pareho ka cleft lip ukon cleft palate, sa Hunyo 24 tubtob 28 sa may Western Visayas Sanitarium and General Hospital. So, ang mga pinalangga naton nga nagaantos sang, ano na lang naton, kay syempre, amo man ang kinaandan naton, ang mga pinalangga naton nga sungi kag punga, so may ara sila sang patigayon nga medical mission. Sa 28, June 24, by the way, to 28. Kag subong man may ara man kita sang pareho man sini nga medical mission, iya sang Operation Smile Philippines, natalana naman ini siya sa may September 15 to September 21. I-post lang namon ang mga schedules, kag kon sa diin kamo pwede makakadto para man maresolba naton o matagaan sang nagakaigo nga pagbulong ang aton nga mga pinalangga nga nagaantos sini. Anyway, alas 12 en punto na, wala na gid ako sang tiyempo. Ang ginapalibugan ko kon brownout naman sa Sabado, sa diin naman kita mapakuribong sini. Anyway, magasunod na, Ugyonanay kon Udto, upod kay Ugyon Larry Diatras, ito nakita ko da siya. Sa ngalan sang amon pinalangga, halangdon, mapisan nga mayor, Honorable Mayor Dennis Superficial, subong man Vice Mayor Beloy Maquino, kag sa mga miyembro sang Sangguniang Bayan. Thank you very much gid sa inyo padayon nga pag-upod sa aton nga programa, kag sa ngalan man sang amon pinalangga nga station manager, Ugyon Buboy Sucaldito. Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Kag sa mga Santa Barbaranhon nga nag-upod sa aton subong, kag kon sa diin man kutob nga makalab-ot ang aton nga signal, thank you gid. O, manamit na kag barato. Short orders, Marina's Pansit Molo, Gotohan and Eatery, kag subong man kon luyag nyo magpalaba, Nicole's 888 Laundry Shop sa may NNB Building sa may atubangan sang Santa Barbara National Comprehensive High School. Ako gali si Ugyon Zoila Cordero, kita-kits naman kita buwas. Upod naton ang mga katapo sang Municipal Agriculture's Office para sa Radyo Opisina. Magasunod na, Ugyonanay kon Udto, upod kay Ugyon Larry Diatras sa station lang diri sa 16.7 ISFM, Santa Barbara, Iloilo. Sa liwat, maayong udto kag viva Santa Barbara!